Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. عند اليسر وعند العسر. الأمور لا تستمر في حال واحدة، دوام الحال من المحال، فلا حزن يدوم ولا سرور. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo haandi e yetteede. Waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, tagani en ndii leydi ɗoo ka wuure, waɗani en neemaaji ɗi hatonjinɗen e mun ɗin fow ka leydi ɗoo, fii huunde wootere pet, yo en waɗan mo nde, fii yo en rew mo kanko tun, hara en batidaali mo e goɗɗum goo. O waɗani en neweendeeji ɗin, o waɗani en neemaaji ɗin, o waɗani en moƴƴereeji ɗin, o jarribori en albala'uuji e boneeji e tampereeji e satteendeeji e baasal e nawnaare e waaweede e tooñe. Fii yo anndu, ليمحص الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Fii yo laɓɓin haa laaɓa gomɗinɓe ɓen, julɓe ɓen, yiɓɓe makko ɓen, o jarribora ɓe satteendeeji e tampereeji e tooñeeji, haa bakkaatuuji ko ɓe fagginoo kon, o loota ɗi, o laɓɓina ɓe fof e majji, tawa ɓe heddoraa hannde kadi hay huunde ko ikkinta mo kanko Alla. O monta tooñooɓe ɓen, bonɓe ɓen, o itta fiira e maɓɓe, o itta yurmeende nden, yurmeende makko nden e maɓɓe. En yettii mo, ko kanko woni e fewjude e ndee tagoore ɗoo, ɓay ko kanko tun tagi nde, o diisinaaki goɗɗo, goɗɗo kadi wallitaaki mo. O waɗiray no o yiɗiri woo, si hawrii no weliri yimɓe ɓen, si hawraali kono kanko ko no o muuyiri non, ko non o waɗirta. E ko o waɗi woo, himo haani jarneede, weltanee e hoore muuɗum. Ko waɗi, kanko o tooñataa. Ko o waɗi woo, haray ko ko haani waɗde, ka ka haani waɗde kadi o waɗi, ko fewndo kadi ka haani waɗde ɗon o waɗi. أدرك من أدرك الحكمة من ذلك المدرك وأخطأ من أخطأ. Woni non neɗɗo annduɗo on hikma, o anndi, o faami, maa ɗum o majji, o anndaali. Kono Alla faljataa, o faayataa, o wattitataa, o waylitataa, ko o waɗi woo haray ko ɗum ɓuri moƴƴude. En yettii mo e alhaaliiji ɗin fow. Woni ko neweende o waɗani en, hiɗen yetti mo, hiɗen jarni mo, hiɗen weltanii mo. Ko sabu yurmeende o waɗiri. Woni ko satteende e jarrabuyee e tooñe, hiɗen yetti mo kadi, hiɗen jarni mo, hiɗen weltanii mo, sabu ko nunɗal o waɗiri. Hiɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, oo mo neli meɗen sabu yurmeende. O neliri mo e meɗen sabu yo en feewu, yo en male, yo en hawrondir e laawol ɗaɓɓaangol ngol, yo en waɗu ko Alla yamiri en yo en waɗu kon, no o yamiriri non kadi yo en waɗir. Ɓurɗo moƴƴude no rewirnoo Alla. Ɓurɗo moƴƴude ko muññinoo taanga satteende. Ɓurɗo moƴƴude ko yettunoo taanga neweende. Ɓurɗo moƴƴude no ƴettirnoo sababuuji heɓugol e daɗugol e foolugol. Yo Alla juulu e maɓɓe, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, yo juulu e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, watti batteeji maɓɓe ɗin. Alla taw hara ko ɗin batteeji maɓɓe wonɗen e rewde e muuɗum. Alla taw hara ko diina ka ɓe wonnoo e mun kan, enen kadi wonɗen e muuɗum. Allahumma aamiin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Alla. Hulugol Alla ngol ko waɗugol ko Alla yamiri kon, acca ko Alla haɗi kon. Iwtira ɓaawo Nelaaɗo on ka dewe, hara feƴƴitaaki mo, hara lunndaaki mo. Hara rewiraali Alla kañun no faaliraa, no rewira Alla no Alla yamiriri non. Muñño hoddirooji Alla ɗin fow. E noone woo no Alla hoddirani on tigi, on tigi jaɓa ɗum, o weltora, o annda ɗum ɗoo ko Alla hoddiri. Hannden, gila Alla addi ɓiɗɗo Aadama ka hoore leydi ɗoo, himo waɗi piiji ɗiɗi luutondirɗi, ɗi seppataa, ɗi wonataa nokku gootu, ɗi fewtaa senngo wooto. Hiɗi kippira tun, hiɗi e gere tun, bone on e moƴƴere nden. Ka ɓee no mari yimɓe. Bone on no mari daraniiɓe ɗum, bonɓe, tooɲooɓe, lorrooɓe, ɓen ɗon seytaane e fedde mum nden ko ɗon wontiri. Ɓen no darii, no wi'i ko bee bone on tun yo o saakito, kanko tun yo o foolu. Hiɓe waɗde ko ɓe mari feere kon fow. Moƴƴere nden kadi no mari yimɓe muuɗum. Ɓen kadi no darii nii ko yo moƴƴere nden yo nde laato, yo nunɗal yo wonu, yo yurmeende wonu, yo ɓuttu wonu. Ɓen no kadi no waɗiri no waɗde kadi ko mari feere kon. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Si tawiino Alla wanno henjindirgol woɓɓe goo wona ɗon lombo hakkunde ɗon, henjindira hakkunde yimɓe ɓen, hakkunde tooɲooɓe e tooɲeteeɓe, waawuɓe e waaweteeɓe, lorrooɓe e lorreteeɓe, fottina ɓee ɗaa seeɗa, fottina kadi ɓee ɗaa seeɗa, tawa ko wonde fottata. Harayno aduna on leydi ndi bonino gila neeɓi. Kono ko on mudaafa'a, ngon cippiro hakkunde bone e moƴƴere, ɗum ɗon no jokkondiri إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Gila Qaabiila wari Haabiila, بل ومن قبل، منذ أن خلق الله إبليس عليه لعنة الله، ووسوس على أبينا آدم فأخرجه من الجنة. منذ ذلك العهد إلى أن تقوم الساعة، هذه المدافعة وهذه المعركة لا تزال قائمة بين الحق والباطل. Gila Alla tagi Ibuliisa, Ibuliisa sonnontirni ben men Aadama, janfii mo, ɗaynii mo, faaminani mo no yiɗi mo, faaminani mo no laaɓani mo reedu. هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ A accataa mi tindine leggal, si a ɲaamii ngal, a luttay ka aljanna ɗo, a yaltataa ɗo aduna. A heɓay laamu ngu foolataako few, ko welata neɗɗo kon. Moƴƴere luttoore, laamu hara foolataako. فأكلا منها. Gila ɗon, haa no ɓe yaltinira ka aljanna non, haa no Qaabiila warirno Haabiila non, ngoo cippiro ɗoo, oo gere ɗoo no woodi hakkunde moƴƴere nden e bone on, hakkunde goonga e fenaande, hakkunde tooɲe e nunɗal. Alla faayaa o faydaa. Ɓee annabaaɓe fow, Nuuhu alayhi salaam, o yangoduno yimɓe makko ɓe duuɓi jelu? فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما. Duuɓi 1000, himo yangodude e ɓe, himo waajaade ɓe, himo wattude ɓe e feere moƴƴere, himo laaɓande ɓe reedu, himo tindinde ɓe moƴƴereeji ɗin. Duuɓi 1000 mankuɗi duuɓi 50, kono ɓe jaɓaali. Ka sakkitoode, o tawi ko bee o huɗa ɓe, bee o du'o e hoore maɓɓe. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Annabi Nuuhu, o torii jeyɗo mo, o inni, "Alla, mi lo'ii, mi tampii, faabo non, wallu." Alla addi jaabawol ngol. Alla nootii. Alla addi lepte ɗen. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. Ndiyan ɗan iwri dow, ɗama iwri ley, ɗan fotti. Alla waɗi mo e laana, kanko o daɗi luttuɓe ɓen fof. Ko non jokkondiri. Kono annabaaɓe ɓen, si en ndaarii, no foti ka janngen e maɓɓe heɓen darnuɗi mawɗi. Hiɓe jogii muɲal ngal alaa kaaɗudi. Ɓe wattaake huunde mettunde, haa ɗum accintina ɓe ko Alla yamirnoo ɓe, ɓe waɗu kon. Ɓe na heen e ronki ɗum ɗoo, ɗum ɗoo mi waawataa sifoto ɗum ɗoo hannde kadi. Ko gooto e maɓɓe yahunoo haa hewti ɗon. Yuunus, alayhi salaam, o waajii haa o inni ɓee ɗoo yimɓe, ɓee ɗoo ɓe teddinii, ɓee ɗoo ɓe gomɗintaa aduna, ɓee ɗoo mi alaa tampinde hoore an hannde kadi, yehi. Kono moƴƴaano, o tawnoo o faljii. Idan, ko honɗum jogiɗen nafoore e ɓee annabaaɓe, janngugol fii ngurndan maɓɓe, ko honno ɓe wuurirnoo hakkunde maɓɓe e yimɓe maɓɓe, cippiro ngo ɓe cippirnoo ngol hakkunde maɓɓe e yimɓe maɓɓe ɓen, mo ngurndan mun juuti haa woo, mo ngurndan mun juutaali haa woo. Ko en anndu muɲal maɓɓe haa ka ɓe hattunoo muɲɲaade ɗon alaa keerol. Yimɓe maɓɓe waɗaali ɓe metteede e lorra e tampere e sonja, haa ɗum accintini ɓe funto maɓɓe mo Allaahu jonni ɓe on, golle ɗe ɓe wi'i Alla wi'i yo ɓe waɗu, ɓe wi'i ɓe joɓɓi ɗen kamɓe. On ndaari, yahay haa wonde ɓe ina moodi ɗo o lanni, حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء وكذلك ننجي المؤمنين. Haa wonde ɓe ina moodi ɗo, haa ɗo on tigi waɗirta o ko ɓay Alla wi'i on tigi waɗu. Kono tama on semmba hannde kadi. Ko on dumaade tuma hewtoy ɗon, ɗum hewti nokku goo. Ko ɗon Alla addata non ballal mum ngal. Idan, tooñe e ɓiɗɗo Aadama on ardu ka hoore leydi ɗo. من كان يظن أن العالم سيبقى في العدل المحض فهو يعيش في حلم. Kala sikkuɗo oo aduna mo wuuruɗen ɗoo e muuɗum, o wona e hara ka o fuɗɗi haa ka o hatti fof ko e hoore mum ɗal woni. Alaa wonaaɗo e tooñeede. Fow ko e hoore ɓuttu woni. Alaa wonaaɗo e tooñeede. Oo ɗoo o, ko koyɗol o wuuri. Alla jaɓataa ɗum. Himo waawi kono o jaɓataa ɗum few. Naam. Jooni non, ɓay hino tooñe ɗe, hino tooñooɓe ɓe, e hino tooñeteeɓe ɓe. Ko honɗum ne, honno neɗɗo on haani waɗude? Neɗɗo on no haani fewtugol Allah subhanahu wa ta'ala, ko waɗi ko Allah tagi tooñoowo on. Ko kanko jonni mo doole no o tooñira. Ko kanko kadi tagu wonaaɗo e tooñeede on. Ko kanko lo'ini mo, himo waawi yiltinirde muraadi ndin. O jonna lo'unooɗo on doole, o lo'ina jon doole on. فرعون، عليه ما يستحق من الله من اللعائن، قد طغى وتجبر وسعى في الأرض فسادا، حتى قال: أنا ربكم الأعلى. وقال كلمة أخرى ليست هي أدون من تلك: ما علمت لكم من إله غيري. لكن لما أخذه الغرق، ماذا قال؟ Oo ɗoo Fir'awn mo tawata fof no anndi fii makko, hay soto koy koy no anndi fii Fir'awn. O bewno, o towniti, o mawnitinii, ɗayni mo laamu makko ngun. Doole makko ɗen, militeerɓe makko ɓen, soldaaɓe makko ɓen, diisineteeɓe makko ɓen, ministirji makko ɗin, yiltooɓe paɗe ɓen, ko ɗuuɗi kon, ko jogii doole kon, ko jogii teere kon, ɗum ɗayni mo, sikki ɗum ɗoo, o sikki ɗum ɗoo lannataa ɗum. O geri ko faala e hoore ɓe o waawi ɓen. O tooñi, haa ka tooñe haddi. Tooñe haddi, ƴettugol ɓiɗɗo jibinaaɗo hannde, inna neene makko e ben makko yo ɓuttino haa o hirtee. Ɓe ɓuttinoo haa laɓi wallinee ka daande ɓiɗɗo maɓɓe on, hirtee haa hewtoya yiya. Tawa suusataa wullude, suusataa wiide mbaɗu ko kaawee. Kono, بين عشية وضحاها انقلبت الموازين. Kono wonu hakkunde bimbi e kiɓɓew, maƴande yitere, piiji ɗin waylitii few. فجعل الله أعزة أهل البلد أذلة. O waɗi teddunooɓe ɓen woni jaasuɓe, woni hoyɓe. ولذلك أمثلة كثيرة نعيشها. Ɗun no mari exempleeji ɗuuɗuɗi ko waytata wano non, teddunooɓe yiltagol wonta hoyɓe, wonta jaasuɓe. O watti hoynooɓe ɓen, o roni ɓen ɗon ko ɓeya marnoo kon fow. أورثهم أرضهم وديارهم وأموالهم. Laawol kisal ko. Naam, laawol peewal e ɓantal. Ko honno neɗɗo haani wa'ude e ɗii alhaaliiji ɗoo fow, si tawii o heɓii doole? Yo anndu, okkuɗo mo doole on no ɓuri mo doole. Wota o bewir doole makko ɗen. Wota o tooñir doole makko ɗen. Wota o bonnir doole makko ɗen. Ko ɗun o heɓoyta ka o wona ñande doole makko ɗen iwi. Ɓay ko تلك الأيام نداولها بين الناس. Ko yiltondirol ɗun. Si woni on tigi lo'i, fewndo ka o lo'i ɗon wota o taƴo. Wota o eto kadi loore makko nden wadda mo e Alla. Himo haani fewtugol Alla. O ɓaarora Alla. O ɗaɓɓira Alla doole e polgal. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Allah wi'i Nelaaɗo on, "Wi'u ɓe, jiyaaɓe an, yo ɓe noddan, yo ɓe toro lan, yo ɓe ɗaɓɓiran min ballal e polgal e doole e jawdi, e cellal, e diidi, e ɓuddu, e teddungal, ko min mari. Yo ɓe ɗaɓɓiran, yo ɓe toro lan, yo ɓe toro lan, yo ɓe noddan mi nootoo ɓe." Hay ɓe mawninkiniiɓe, wi'i kañum alaa haaju, a noddataa lan, maa noddii lan, mi nootaaki, tertike, hande kadi ɓe naatoya yiite jahannama hara ko ɓe hoyɓe. O yamiri en yo en toro mo nokkeeli ɗuuɗuɗi. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Allah wi'i, "Noddee lan e gunndoo, noddee lan e feeñal, noddee lan miɗo ɓaɗii, noddee lan hiɗon huli, noddee lan hiɗon tanƴinii." O wi'i, "Si jiyaaɓe an ɓen lanndike ma, an Nelaaɗo, ko fii an min, wi'u ɓe miɗo ɓattii, miɗo nana, miɗo nootoo kadi nodduɗo on." Kamɓe kadi non yo ɓe nooto ko ɓe noddi ɓe kon e muuɗum, yo ɓe rewa. أخرج البخاري في صحيحه قول الرسول صلى الله عليه وسلم أنه كان يكثر ما يقول: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Imaamu Bukhari yalti ka deftere mum sellunde wonde Nelaaɗo on heewno ka o maakata: "اللهم ربنا, Alla an jeyɗo men, آتنا, okku men, okkor men, waɗan men, في الدنيا, ka aduna ɗo, حسنة, moƴƴere, وفي الآخرة حسنة, waɗan men kadi ka laakhira moƴƴere, وقنا عذاب النار, danda men lette yiite." وكان يقول كما هو في الصحيحين، كان يستعيذ من هذه الأمور: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل، وأعوذ بك من عذاب النار، وأعوذ بك من عذاب القبر. Nelaaɗo himo torotono Alla, yo Alla dandu mo ɗun ɗoo. Yo Alla dandu mo ronkugol. Aji, ko ko nangi woo tawa ɓernde mun maayana, tawa waawataa waɗde hay huunde. Fokkitana e ɗun, yaa, moodi mi ƴetto ɗun yandi mi gaynataa. Aji. E kasal ñaameeɗo, fuɗɗo tun, ɓandu mun ndun fow accita, ɓernde mun nden maaya. Haade yo ƴetto ɗun yandi, o wi'ani fow ɗoo. Ko nawnaaji ɗiɗi, tanaaji ɗiɗi moolanaaɗi ɗi woni e neɗɗo. Ɗun woni neɗɗo ɓernde wuurana piiji ɗin. Ko o fokki, ko o ndaari o, wi'a ɗun ɗoo mi gaynataa, mi maraa feere ɗun, mi kertine, mi ronku. Tawi no aani, o wi'a Muusaa, yehee moodi e gatde ñandi. Nelaaɗo maaki, Alla dandan wa'ugol non. O wi'i, Alla dandan kulol reedu. Alla dandan kulol reedu. Kulgol reedu, haa wala on tigi faɗa e geɓal muɗum. O mooli Alla, yo Alla dandu mo lepte laakara, lepte gaburu e musiibaaji ɗin fow. وكان يستعيذ، كان كثيرا ما يستعيذ من درك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Nelaaɗo heewno ka tori Alla yo Alla dandu mo malkiseede hewtagol mo. Malkiseede ko alhaaliiji aaden fow bonɓe yiɗnodira tan. Tawa naa ka o faalaa ɗon hannde kadi o woni yaarude. Shaga, malkiso. Aslu mun ko malegol. Ɗon woni malkisaaɗo, woni kata, woni tampere, woni nawnaare, woni waaweede, woni tooñe, woni, woni. Ɗun ɗoo fow ko e malkiseede jeyaa. Nelaaɗo toro Alla, Alla ta ɗun ɗoo hewtan. Ɓay wonde no hewta wonde neɗɗo no wona haray mo hattirde e malal, hattirde e hettaare, hattirde e laamu, hattirde e teddungal, hattirde e fowtere, hattirde e cellal. Nde wootere ɗun, malkiseede hewta mo. Siko laamu ngu iwa, siko cellal nawnaare ara, siko jawdi baasal hewta. Hewta, hewta, hay inne, e kaari no yurmi. Hande ni, ɗo yi kaari, mi ronkuta mi wullu. Ko hombo non addata ɗun ɗaa, ko hombo watta ɗun ɗaa? Ko kanko Alla, ɗun non fewtu mo kanko. O moolo Alla kadi yo Alla dandu mo suu'ul qada. Ɓay ko Alla hoddirta, o toro Alla yo Alla dandu, o hoddirde e hoore makko ko tawata welataa mo. Ko welataa neɗɗo ko, baasal welataa neɗɗo, waaweede tooɲe welataa neɗɗo, nawnaare welataa neɗɗo, jaasineede hara alaa teddungal welataa neɗɗo. On tigi toro Alla ta Alla hoddiran mo ɗun, ɓay si Alla hoddiri goɗɗo, o ittataa. O toro Alla kadi, yo Alla dandu mo ayɓe makko jalgol mo. Ayɓe jalgol. Si ayɓe jali, haray alhaali jalaaɗo on boni. Alla non no waawi o yiltinirde piiji ɗin haa tawa ayɓe ɓen koy ɓe wullu, ɓe jalataa hannde kadi. Ɗun non ko kanko Alla subhanahu wa taala toretee ɗun ɗoo. Haray ko honɗun julɗo on haani waɗde? Ko fewtugol Alla, toro, du'aa. Du'aa naatano kan. Ari e hadiis mo An-Nu'man ibnu Bashir filli. Abu Dawuda e Tirmidi e Haakim ɓe yaltini oo ɗoo hadiis ka defte maɓɓe. Tirmidi e Haakim e Sheikh Al-Albani wi'i hadiis on no selli. Nelaaɗo maaki e on hadiis ɗoo, "إن الدعاء هو العبادة." O maaki ko wi'etee du'aa kon, du'aa. Ko ɗun woni dewal. Ɗun woni dewal. Du'aa, ko ɗun woni dewal. Tawi mo no waawi goɗɗo hino jooni, mi torike Alla, Alla jaɓaali. Est-ce que ɗun ɗoo kadi ko dewal? Ii, ko dewal. Sabu ari hadiis goɗɗo goo, mo Imaamu Tirmidi e Ibnu Maaja filli, Sheikh Albani wi'i ko hasan, e laawol ngoo, laawol ngol no woodi, ka o lo'iri, kono laawol ngoo ko hasan. Nelaaɗo maaki, si tawii jiyaaɗo Alla on torike Alla, o laɓɓini, o waɗi sabuuji ɗi Alla jaɓirta ɗin fow, o timmini e du'aa makko on. Ko gootel e ɗii tati o heɓata. إما أن يعجل الله له الدعاء أو الاستجابة. Imma Alla yejjinana mo ko o torii kon, jonna mo ɗun tan. وإما أن يؤخر له إلى يوم القيامة فيجيبه. Maa ɗun o nennana mo haa yawmal qiyaama, o yoɓoya mo baraaji ko o torinoo ɗoo. Hara o waɗanaali mo ko o torii kon, kono o waɗana mo ɗun baraaji, o yoɓoya mo ɗun yawmal qiyaama, tawa ko baraaji ɓuri no gasa ɗin waɗa haa o naata aljanna. أو يدفع عنه من السوء مثله. Maa o fottinana mo boneeji goɗɗi ɗoo ɗi o hoddirnoo e hoore makko, tawa ɗin boneeji ɗi eɓɓindiraama e moƴƴere nde o faalaa nden, tawa no fota. O wi'i ko gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi. Si a torike Alla, a laɓɓini, haray gootel e ɗii ɗoo a heɓay, ɗii ɗoo ko heɓuɗaa on haray a perdaali. Heede du'agol ngol, toragol Alla wonde ɗun ko dewal. Si a torike Alla, Alla okkora huunde kaari, Alla danna huunde kaari, hiɗa qirriti wonde Alla no woodi. Sabu na mo woodaa torataake. A qirritagol wonde Alla no woodi ko dewal non, pellet. Ɗimmun ɗun, hiɗa qirriti wonde Alla no mari. Sabu na mo maraa fuf, hay gooto torataake. A qirragol wonde Alla no mari ko faalaɗaa, maa himo waawa ma dandude ko hulɗaa. Ɗun ɗoo kadi no wela Alla. Tammun ɗun, hiɗa qirriti wonde Alla ko okkayɗo. Sabu na goɗɗo ko mari woo, si hino annda o okkataa few, goɗɗo hollataa ma hay. A qirritagol wonde Alla ko dokko, ɗun kadi no wela Alla, ko mantugol Alla. Nayaɓun ɗun, sakkitiiɗun ɗun, أنت تقر وتعترف أنك محتاج، أنك ضعيف، أنك محتاج إلى ربك. Hiɗa qirriti wonde an ko a lo'uɗo, ko a hatonjinɗo. A gaynantaa hoore maa. A waawanaa hoore maa fii tinaaji maaɗa ɗin fow. A hollugol Alla hiɗa lo'i, kanko himo dolni, hiɗa waasi, kanko himo mari, hiɗa hatonjini, kanko o hatonjinaa, ɗun ɗoo fow ko dewe non. Kono, ko homɓe e meɗen woni e tuumaade e ɗee ɗoo dewe? E ngal dewal ɗoo, ngol toragol Alla ɗoo, ko sabuuji honɗi wonɗen e waɗude fii ko torɗen Alla kon yo Alla jaɓu? Taw hara jooni Alla ko o marnoo kon hannde kadi lannii ko ɗun, hay o okkoray ko faalaɗen kon? O'o, o wayi. Ko sartiiji ɗi o waɗi ɗin, no gasa ko ɗin woni timmaaɗi. Maa daatu ka o eɓɓi ɗon, ko on woni hewtaali. O waɗirantaa ma ko toriɗaa kon fewndo ka faalaɗaa ɗon, si tawii hewtaano ka o eɓɓi ɗon koy. Ɗon kay, si a haɓɓitike ko ɗum, a haɓɓitoto haa kaɓɓol ngol taƴa. Kono anndu Alla, no o wa'unoo non, no o jaabinoo non ɓeya. فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. Ka o wi'unoo to Annabi Nuuh, men jaabii mo, men danndi mo, kanko e ɓeynguure makko nden, lepte sattuɗe ɗen. On haa jooni mo ɗon. Haa jooni mo waawi waɗde ko o wa'unoo waɗde kon. Heddii ɗi, ko tawti ɓen waɗantenooɓe on ɗumaaji. Ko sifa ɓe woodi fewndo ɗoo? Alla tabaaraka wa ta'aala ɓen woodi fewndo ɗoo. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثارهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Alla subhanahu wa ta'ala, o teddi, o mawni, o toowi, o senike. Ko kanko jeyi en, en maraa jeyɗo en si wonaa kanko. Ko kanko tagi en, en maraa taguɗo si wonaa kanko. Ko kanko woni reweteeɗo men on, en alaa reweteeɗo goɗɗo goo si wonaa kanko. Ko o muuyi e men woo ko laatotoo. Ko o muuyani en woo, goɗɗo sakkataako ɗum, o maraa feere. En yettii mo, en torike mo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, yo juulu e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Alla tawa o okkan gila en jokkuɗen, Alla tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en e hoore makka, o immintinna en ñande darngal, tawa ko e ley dara ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonɗen. Yo Alla dandu en o lettugol en gila ka aduna haa ka laakara. Musidɓe julɓe tedduɓe, annden toragol Alla ko heɓaali kon, julɗo haanaa welsindaade ɗum. Kono ko yo anndu kadi ko heɓi kon. Wota on tigi yejjitu ko heɓi kon few, haqqille makko ɗen wona e ko o heɓaali kon tun. Yahay haa o fela Alla. No o yejjitiri ko o heɓi kon, o felay Alla. Tawi ko ko o faɗi kon tun o anndi, o yawanay Alla jooni. Wallaahi, tagoore makko nden fow, kanko Alla, himo moƴƴi e mayre. Mo bee no woodi ko heɓi. Kono faale lannata, ɓay ɓural Alla ngal lannata, neema makko on lannata, moƴƴere makko nden lannata, ko ɗum waɗi faale neɗɗo on kadi lannata. So heɓi ɗum ɗoo, aray mo faalaa ɗum ɗaa kadi. So heɓi ɗum ɗoo, mo faalaa ɗum ɗaa kadi. تمنى المنى حتى إذا ما بلغتها سموت إلى ما فوقها فتمنيت. A yeloto huunde haa heɓaa nden ɗon, tawa kadi ko wontinde senngo nden ɗon kadi faalaɗaa. Ko non on tigi jokkirta haa o tawoya mayde nden no haɓɓii mo. Ko honɗum haanani julɗo on? Ko qirritagol neema mo Alla neemini mo on, a, Alla no moƴƴori e an dey, sete miɗo selli, miɗo sellira. Nelaaɗo maaki, من أصبح آمنا في سربه وعنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Mo weeti, tawi ka galle makko, himo ɓuttini, piiro alaa ton, ferondiro kaaƴe alaa ton, ñaawoore alaa ton, hifdindiro piiji alaa ton. Himo ɓuttini, himo e jam ka ɓeynguure makko, so o inni ɓeyngu makko waɗ ɗum ɗoo, o waɗay, so inni accu, o accay, ɓiɓɓe ɓen so o wi'i yo ɓe waɗu, ɓe waɗay, ɓe fow ɓe dawii lekkol, tigi ɗum fow no tini. Tawi nden ñande mo mari ko ko soƴƴira nden ñande. Nelaaɗo maaki no wa'i wa so tawi aduna on fof o jeyii mo. Yo yettu Alla. Jooni non ko o faalaa ko heɓaali kon, yo toro Alla, tawa on tigi dummini njurdu kadi fanka. No woodi tortooɓe Alla goɗɗum, faaleeji mum, si ɓe torike yontere, lewru, lebbi 3, lebbi 10, hitaande. Ɓe nani hanjum ɗo Alla hokkata lan non ɗo mi acciri ni. On yi'ay ɗo mawɗo mo duuɓi 60, maa 70, gila o sendindiri fayde nano e ñaamo. Himo ɗaɓɓude arsike makko. Innen no woodi ɗo arɓe Madina jogiiɓe ɗo butigaaji ɗo, buti, ɗi ɓe henni buti ɗon ɗo heɓii duuɓi 20. Si wonaa ɓe nawnu ñande o, ɓe finay ɓe dawa. Ɓeynataa ɓay jooni duuɓi 10 arɓe fii ɓe dawa Madina, jooni naati ɓe nii. Kono ka toragol Alla, ɗon tigi naɓi hitaande, naa moodi naati ni, a waawi ni ka dawgol yaha Madina. Toragol Alla ngol ko dewal, naa ya ronku. Wonaa ya accu ɓurɓe ma moƴƴude toriki Alla duuɓi. No gasa ronka jaabaade ma an, Alla jaabina e ɓiɓɓe ma. No gasa ronka jaabaade e ɓiɓɓe ma, Alla jaabina e taaniraaɓe ma. Ko ya fellude tun si tawi a waɗii sabuuji Alla jaɓirta du'aaji. A laɓɓinanii mo anniye e janngo ɗon yeeso ɗon sera, inchallah. Annda Alla haynataa du'aa on. Few. Kono non, himo eɓɓi, أتهزأ بالدعاء وتزدريه ولا تدري بما فعل الدعاء. سهام الليل لا تخطي ولكن لها أمل وللأمل انقضاء. Ko hombo sabotata du'a, haytina? Inna du'a, ko hoore ɗon du'a. On yi'ay ɗum, on annday si ko ɗum tun Alla woni jaatigi muɗum. Eh, du'a moɗon a koro ka. Ɓe jokku ɗon e du'a. A sabotay du'a. He, a anndaa ko du'a watta ko. Ta hoyɗinɗi du'a, ta sabotu du'a, ta fanɗinɗi batteeji du'a. Du'a ko ndagaaje fankoraaɗe jemma. No niɗɗi ɗi, kono ɗe woopataa. Few. Ɗe woopataa few, ɓe wi'e ko Alla woni ɗe e yiɗude, ko Alla huulani ɗe, ɗe hewtay. Kono Alla no anndi ko honde ɗe hewtata. So a faalaama yo ɗe hewtu hannde, Alla ko faɗɗi janngo hewtu. A eɓɓi yo ɓe hewtu, ɓe hewtataa fewndo ka faalɗaa ɗon. Ko fewndo ka Alla hoddiri ɗon. Kono ñande ɓe hewti woo, annda to ɓe hewti. Ngam du'aa fijirtaake. Du'aa accataake. Jooni non, ko honno du'otooɗo on haani waɗirde fii yo Alla jaɓu du'aa makko on? Hara ɗun, yo on tigi ndarto hoore mun tawa. Tawti himo ka Alla wi'i ɗon. Yo ndarto ɗon moƴƴi. Tawti ko ko dagirooɗi e ñaamude, Nelaaɗo fillanike en hadiis on ɗun ka Sahih Muslim. Goɗɗo ñande goo, o nangi laawol, o yahi. O yahi haa e tummbere buure, o tampi non, tawi hewtii nokku goo. Njooɓa lanni, paɗe lanni, conci seekike, o ɗon ɗaama, o tawi sinaa Alla faabii mo ɗoo, haray lanniiji makko on lanni few. O towni juuɗe makko, o fewti Alla. Alla, wallan, Alla, faabolan, Alla, haa hewti, daree mi ɗoo, si feƴƴi ɗoo, a waray gasi. Nelaaɗo maaki, kono oo, ko o ñaamata kon ko ko harmi. Njooɓa ko o yooɓinoo kon ko harmi. Ɗin conci seekiiɗi wuri ko harmi. Ko ko harmi ɗi iwi. Ɗee paɗe makko ɗe o waɗi ko ko harmi ɗe iwi e mun kon. Ko o yarata kon kadi ko ko harmi e mun. Alhaali makko fof ko ko harmi. Sera no maaki, ko honno Alla jaɓiranta o du'aa makko? Alla jaɓataa du'aa makko. Goɗɗo arino tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, ɗaani ko mi faalaa?" Nelaaɗo maaki, "Wowlu." O wi'i, "Ko mi faalaa ko yo a toranlan Alla, tawa si mi torike Alla tun, Alla jaɓay. Hara du'aa on ko jaɓo, Alla jaɓay mo." Maaki, "Ah, ko ɗun faalɗaa?" O wi'i, Nelaaɗo maaki, "أطب مطعمك تستجب دعوتك." Ka faggotoɗaa ɗon, eto to laaɓa fof, ñaametee ma on. Ka nguure ma on iwata ɗon, eto ɗon laaɓa. Si ɗon laaɓi, du'aa ma on Alla jaɓay. Iɗan yo on tigi etta hara, ko wuuri kon ko ko laaɓi, ko dagi, ko halal ma. Ɗon goo. Ɗiɗi, yo on tigi suɓo wakutuuji tentinaaɗi Alla jaɓay du'aa e muuɗum. Mi sappano en seeɗaaji. Hakkunde noddinan ɗum e darnaano ɗum, Nelaaɗo no maaki, mo du'ike ɗon du'aa on huɓɓitetaake. Ɗimmun ɗum, tataɓal jemma sakkitiingal ngal tinaa ɗi. Nelaaɗo maaki, Alla jippoto haa ka asama dow ɗoo. O inna ko hombo torotoomi mi okkora mo. Fewndo ka Alla fonti junngo inni ko hombo torotoomi mi okkora mo ɗon, si a torike ɗon, tagina Alla okkete. Fewndo ka neɗɗo sumki ɗon, Nelaaɗo maaki, ka neɗɗo o ɓuri ɓattaade Alla ɗon ka ka o sumki ɗon, o wi'i heɓɓinee du'aa ɗon, no gasa ka Alla jaɓi. Si tawii neɗɗo no hoori, Nelaaɗo no maaki, hoorɗo no mari du'aa mo Alla ruttataa. Ɗon kadi, yo on tigi heɓɓin du'agol fewndo ka o hoori ɗon e fewndo ka o humtotoo ɗon. Si tawii neɗɗo ko seteejo, Nelaaɗo no heewnoo toragol Alla si tawii ko seteejo. Seteejo kadi, wonɗo e hoore laawol, du'aa muuɗum no heewi ka Alla jaɓi. Si tawii ndiyam no saaƴude, toragol ɗum Alla, no heewi ka Alla jaɓi, ko on tigi torii Alla non kon. E ñande juma, alansara, hakko non e naange muɗude, e nder juma on sa'a hun no woodi, jiyaaɗo Alla hawondirtaa e makko no darii no yewde Alla, no toraade Alla, sinaa Alla jaɓana mo, fii kala sa'a on kun juutaa. Ɗum ɗoo, si on tigi, ɗum ɗoo, e waktuuji ɗi, neediiji ɗi. No moƴƴi si a torto Alla, tawa ɓernde maa nden tahono ɗon. Wonaa a toroo ka Alla, ɗa miijoo fii goɗɗun goo yaasi. Nelaaɗo maaki, Alla jaɓataa du'aa mo neɗɗo du'ii, tawi ɓernde makko nden no sikkita no yaari goɗɗun goo, no hinni goɗɗun goo. Hay an ko jooni, tawa wala mbeɗa jooɗii e kaari on. Tawa alaa mo ndaarude. O ko ɗon huunde kaari, mbiɗa faala ɗon huunde kaari. O habbonta haa fewtaano tawa. Ene ko ɗon ɗaa wiide. Ina toraade nan kayda hucci ɗoo. Ɓernde nden bee tawa ɓernde nden no ɗon. Neediiji goo, no on tigi o mantu Alla, o jarna Alla, haa Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o jarnayno Alla, o manta Alla no Alla foddiri e mantireede non. Non toro Alla ko o faalaa kon. No jeyaa e needi ɗi, wota on tigi toro tawata bakkaatu no nder ton, fii tooñugol yimɓe, fii jaggundugol, fii boneeji, fii taƴugol enɗan, fii tooñugol yimɓe nii nana nii, tawa fii toro ɗum ɗon ye. Yo on tigi toro, fii ko nafata ɗum kanko, nafa yimɓe makko ɓen, nafa leydi makko ndin. E nder on tigi torotoo ko, imma on tigi fuɗɗora juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maa o waɗa ɗum hakkunde du'aa makko, maa o sakkitora ɗum, sabu na kala du'aa du'aaɗo, si tawii Nelaaɗo juulaaka e mum, haray du'aa on no weñci hakkunde leydi e kammu, hewtoytaa ton taw haa on tigi juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No jeyaa e sabuuji waɗooji haa du'aa on o jaaboo, hara on tigi hawjaali. Nelaaɗo maaki, goɗɗo e mon no jaɓanee du'aa, fanni mo hawjaali, o inna mi torike, mi torike, haa mi ronki Alla jaɓaani. Jokku, a torike rowande, Alla jaɓaali. A torike min neftan ɗoo e ɗoo, Alla jaɓaali. Jokku, a ñaala, mi ñaa kontara wonde ko ñalaande kala jaɓande du'aa maa. Si tawii tooñaaɓe fof immike, ɓe immoo e 3 heures du matin, 4 heures du matin, a tooñaaɗo, immoɗaa ɗon, fewndo ka tooñiro on ɗaanii ɗon. Fewndo ka taguɗo tooñiro e tooñaaɗo on, kanko kam mo ɗaanataa kon. Fewtiɗaa mo ɗon, toroɗaa Alla ɗum ɗoo hiɗa reeni, hiɗa waawi ittude, Alla ittu. So a jogii ɗum e nder duuɓi, wallaahi, ñande goo Alla jaɓu. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakano Mu'aaz, ɓay o neli mo Yaman, o inni: "إنك تأتي قوما أهل كتاب." Hiɗa yaade ka yimɓe joomiraaɓe bindi. "فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله." Haa ka gasi. O wi'i: "فإن هم أطاعوك، واتق كرائم أموالهم." أو: "إياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم، فإنه ليس بينها وبين الله حجاب." Ɓay o wi'i mo: "Yahu e ɓee ɗoo yimɓe Yaman, yimɓe joomiraaɓe defte, annduɓe ko fewndi. Accu taw noddaa ɓe e tawhiidi on. Si ɓe jaɓii ɗum, anndinaa ɓe Alla no fawi e maɓɓe juulugol waktuuji joy jemma e ñalawma. Si tawii ɓe jaɓii ɗum, anndin ɓe Alla no fawi e maɓɓe ittugol zakka ka jawle maɓɓe, ittee e juuɗe alɗuɓe maɓɓe, jonnitee waasɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe jaɓaniima ɗum, rentoɗaa non jawle maɓɓe ɗe ɓe hormori ɗen, ɗe ɓe teddini ɗen. Wota suutoy ko ɓuri ittude e maɓɓe kon, haray a tooñii. Rento kuddi tooñaaɗo. Kuddi tooñaaɗo hakkunde mum e Alla heedooɓe alaa. Alla innay: "لأنصرنك ولو بعد حين." Mi wallete hay si tawii ko tuma neeɓi. Hay si neeɓay seeɗa kono mi wallete. Kala tooñaaɗo fewti Alla subhanahu wa ta'ala, wulli e makko, torii mo, ñande goo Alla faaboto mo. Kono non wonaa yo on tigi haaju, wonaa yo on tigi hawju. Kanko e Alla, wonaa aden e goreeɓe muuɗum, tan on aɗa e wanna Alla ɗum no jooni mi anii. Sahaa mi wi'i Alla, ko neeɓi woo ko a yiltotoo ka Alla, toro yo Alla muññan mo, yo Alla yaafo mo. Wonaa kanko Alla wi'ata jooni a waray, no faalaa en moƴƴitin. Sego ɓen yo alaa ɗon few. En torike Alla, yo Alla moƴƴin alhaaliiji men. Yo Alla ittan en tooñe hoore men. Yo Alla jaɓan en du'aaji men. Alla dandu en tooñude e tooñeede. En torike Alla, yo Alla dandu en tooɲude e tooɲeede. Yo Alla dandu en bambande tooɲoowo. Yo Alla dandu tooɲoowo bambaneede e hoore meeɗen. Alla waɗa en julɓe moƴƴuɓe. Alla waɗa en julɓe laaɓuɓe. Yo Alla waɗan en ɓuttu ka leydi meeɗen. Alla dandu en geere ka leydi meeɗen. En torike Alla, yo Alla o lammin e hoore meeɗen hulayɓe Alla. Wota Alla wurtu e hoore meeɗen fii hiɗen tooɲude Alla, fii hiɗen waɗde boneeji, tawa o wurti e hoore meeɗen ɓe hulataa mo, ɓe tampina en. En torike Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla o humtan en haajuuji men ɗin, yo Alla yaɲɲu arsikaaji men ɗin, yo Alla fewnan en durriyaaji men ɗin, yo Alla fewnan en ɓeynguure men nden, yo Alla hiwan en e jawle men ɗen, yo Alla hiwan en wonkiiji men ɗin. Yo Alla waɗu en julɓe moƴƴuɓe naatooɓe aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نعتدي أو يعتدى علينا. اللهم إنا ندرؤك في نحور أعدائنا. اللهم إنا ندرؤك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم إنهم لا يعجزونك. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم ارحم ضعفنا. اللهم قو شوكتنا. اللهم قو شوكتنا. اللهم ارحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة التي وسعت كل شيء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا. اللهم ارحم موتانا الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اشف مرضانا. اللهم علم جاهلنا. اللهم علم جاهلنا. اللهم اقض حوائجنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حزنا إلا كشفته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.